Sahabat YKB, salam sejahtera. Kotong jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Injil Kerajaan Allah, berdasarkan Lukas pasal 4 ayat 38 hingga ayat 44. Ayat perenungan ada di ayat 43. Tetapi Dia bilang sang dong, "Di kota yang lain ju be harus pi beritakan Injil Kerajaan Allah, sebab untuk itu su beta diutus." Sodara-sodara, sama ke kotong su tau tu, Yesus ju disebut sebagai nabi. Tetapi nabi yang son sama dengan nabi-nabi di dalam Alkitab, khususnya di dalam Perjanjian Lama. Kenapa? Karena Tuhan Yesus tu punya kuasa. Kuasa untuk menghadirkan kerajaan Allah di muka bumi. Jadi Tuhan Yesus selalu kas tau sang kotong tentang Injil Kerajaan Allah. Tapi Tuhan Yesus son omong sa. Injil Kerajaan Allah tu nyata di dalam Tuhan Yesus pung kehidupan. Nyata dalam apa yang Tuhan Yesus lakukan. Seperti di dalam kotong pembacaan hari ini ni, ayat 40 bilang, Tuhan Yesus menyembuhkan orang-orang yang menderita macam-macam penyakit, buta, lumpuh, kusta, demam, dan jang lupa o, Tuhan Yesus usir kas karobis itu setan ju yang selalu bikin manusia menderita. Nah, sodara-sodara, dari sini ni Tuhan Yesus kas terang kotong pung mata, ko bisa lia bahwa kerajaan Allah tu bukan sekedar menunjuk pada wilayah tertentu yang ada di seberang atau yang ada di surga jauh sana. Tapi kerajaan Allah itu menunjuk pada suasana dan keadaan di mana Tuhan memerintah di muka bumi. Karena Tuhan su usir kas karobis itu kuasa setan di muka bumi, maka kuasa setan dan kuasa yang lain-lain berada di bawah kuasa Tuhan. Karena kuasa Tuhan su menghadirkan kerajaan Allah di muka bumi. Nah, sodara-sodara, kadang-kadang kotong tuang salah mangarti. Kotong pikir kerajaan Allah tu ada di seberang sana, ada di surga sana. Andia ko kotong lebih suka menjadi anak-anak kerajaan Allah nanti di surga sa, di bumi son usah. Jadi, kotong pardidu kiri kanan, kotong son peduli orang-orang yang menderita. Kalau ada orang yang menderita sakit di kotong pung muka hidung ju atau di kotong pung tiris rumah ju, kotong tutu ame kotong pung mata, anggap tarada. Kalau ada berkat mal unuk, kotong ju masko sandiri sa. Kotong pikir untuk jadi anak-anak kerajaan Allah tu nanti di surga sa. Jadi kotong tapaleu kiri kanan dan tunda-tunda untuk bikin baik di tengah-tengah dunia ini. Apalagi kotong pikir kalau kotong pung waktu ni masih panjang. Nanti kira-kira kotong pung waktu su deka, kotong su son kuat lai, baru kotong mulai tasibu, siap diri untuk menghadap Tuhan, siap diri untuk jadi anak-anak kerajaan Allah di surga nanti. Padahal menurut firman Tuhan su jelas, Tuhan Yesus su hadirkan kerajaan Allah di muka bumi. Tuhan Yesus su usir karobis itu kuasa iblis. Dan Tuhan Yesus su kas tunjuk tentang tanda-tanda kerajaan Allah, yaitu kasih dan peduli pada orang-orang yang menderita. Dan kotong harus kas lanjut di tengah-tengah dunia yang Tuhan kasihi. Nah, sodara-sodara, karena itu mari kotong jang tunda-tunda untuk bikin bae, kotong jang tunda-tunda untuk menjadi anak-anak kerajaan Allah di bumi yang Tuhan kasihi. Tuhan memberkati kotong semua. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Sekali lagi, Tuhan memberkati. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.